Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa. Malam ini kita bisa berkumpul di sini dalam acara Mamanda. Jujur, ulun hanyar sekali jua menonton Mamanda. Jadi kita sama-sama menonton. Insya Allah malam ini Pak Wakil Bupati hendak datang. Karena kita sambut sidin. Sidin lagi dalam perjalanan, hanyar dihabari ulun bahwa beliau hendak datang ke sini mengapresiasi kegiatan ini. Tadi sudah disampaikan bahwa ini merupakan yang ketiga bubuhan kekawanan Sanggar Kumbang Benaung pentas. Pertama di Kecamatan Batang Alai Selatan, kemudian di Batu Benawa, dan sekarang di Pandawan. Insya Allah setelah ini mereka akan tampil lagi, tapi kada di wadah kita. Mudah-mudahan hari jadi kabupaten nanti, di Pandawan bubuhan kekawanan ini hadir lagi. Alhamdulillah, Pak Wabup, terima kasih atas kehadirannya. Ulun lanjut tadi, sekali lagi ini merupakan rangkaian kegiatan dari kawan-kawan Sanggar Kumbang Benaung untuk melestarikan Mamanda di Kabupaten Hulu Sungai Tengah khususnya, dan ini merupakan salah satu kesenian khas kita. Alhamdulillah masih ada yang peduli terhadap kesenian ini. Mungkin itu aja yang dapat ulun sampaikan, ulun kada panjang lebar, buhan kekawanan sudah siap tampil, Pak Wabup. Lanjut aja, mungkin nanti Pak Wabup ada juga menyampaikan karena ada acara khusus, Pak, gasan pian. Mungkin itu aja. Terima kasih. Ke Irian mencari burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, malam hari ini kita kawa berhadir di tempat ini untuk menyaksikan sebuah pagelaran penampilan kesenian daerah kita Kalimantan Selatan, yaitu Mamanda. Nah, kesenian ini lawas banar kada hidup lagi. Ulun waktu masih pelajar, nah, itu umpat Mamanda jua, Pak Camat ai. Iya. Dari panggung ke panggung, ulun jadi tumenggung waktu itu. Inggih. Keliling, keliling Kalimantan Selatan sampai ke Tanah Bumbu, seterusnya. Jadi malam ini alhamdulillah bisa ikut menyaksikan bersama-sama lawan bubuhan pian, warga Pandawan, bisa jadi ada warga kecamatan lain, jangan-jangan, ya. Masya Allah, ini rame orangnya, banyak. Masya Allah, luar biasa. Jadi malam ini kita bermalam minggu, menikmati hiburan ini. Selamat menyaksikan. Ulun, kami dari pemerintah daerah sangat mengapresiasi kegiatan kesenian, pagelaran kesenian Mamanda ini untuk kita hidupkan kembali kesenian masa lampau, masa-masa kerajaan bahari lah. Nah, dan tampilan kawan-kawan luar biasa. Gaya berpakaiannya aja, gaya anunya aja, aksesorisnya udah menarik, ya. Nah, alhamdulillah kita bersyukur kekawanan bisa menghidupkan kembali dan ini menghibur bagi kita semua pada malam hari ini. Kada berpanjang lebar, ulun akhiri dengan sebuah pantun. Bejalanan ke Pasar Murakata, manukar wadai di warung paman. Mari jaga seni budaya kita, agar Mamanda kada hilang oleh zaman. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.